Come va? Come va? Tutto ok, tutto ok. Tuto ok, so el Bicio. Ciao, Bicio. E me piaxe fare da ridere. Scolta, seto quante barzelete so? Sì. Quante? 2000. 2000, lo sappiamo. Bene, no, bene, che bene. No son tante. Ah, quante sono adesso? Altre 2000? Allora. 2002. Ah, 2002. 2002. Quei sui animali. Due serpenti, insomma, lei mi fa sbogolare. Animali, ok. Alora, gh'è du bisi, no? Che se cata. Scolta, ma secondo te semo velenosi noaltri? Che ga dito, no? E che l'altro: no savarìa, parché me lo domàndito? No, gnente, parché me so 'pena morsegà la lengua. Arapateli! Aratatazi! Finale di stagione. No, no, no. Sì. Vabbè, sì. Allora, sì, dai. Secondo me, no, gh'è un porsel, no? Ah, però. Un porsel, no? Sì. Inte na fatoria, ia, ia, oh, no? Ok, ok. Gh'è un porsel che varda el muso e ghe fa al muso. Che fa? Oh, ma seto che te sì proprio bruto, muso. No, no, ma poverino. Tuto grigio, picolo, co ste orece longhe. Te sì proprio bruto. Ma poverino. Ma no. El muso el tase, no? Beh, insomma, dai. Lu no vol mia tanto giocare, el tase e el fa finta de gnente, ma el porsel torna a la carica, no? Ancora? Che antipatico. Ma che vita feto, muso, te sgobi da la matina a la sera, sempre carico de pesi, e se te te fermi el to paron te dà le bastonade, e fa, par i omini te sì el simbolo proprio de la stupidità, ma te rèndito conto che vita che te fè? E el muso se gira e el lo varda da cima in fondo, ghe fa: "Scolta", ga dito, "no te me pari mia el porsel de l'ano scorso?" Rapateli! Alora gh'è na zanzara, no? Na giovine zanzarina, no? Che fa? Sì, mama. "Mama, poso anca mi andare al concerto? Ghe va tute le mie amighe", insoma. Ghe fa: "Va ben, vaghe, ma sta atenta ai aplausi, però." Rapateli! Dai, gh'è un verme, no? Gh'è un verme che incontra la mojer de un so amigo, ghe fa: "Scolta, ma to marido elo sempre in giro?" "Eh sì, l'è 'ndà a pescar." No, dai. "Oh, go i cavei pieni de polvar", ga dito uno. Che l'altro ga dito: "Dai, te la spaso la vecia." Ma, ma. Oh rataci, oh rataci, oh rataci. Sì, rataci. Gh'è un tipo, no, che va in coloquio de lavoro, ghe fa: "Livello di spagnolo?" "Ah, vecio, altisimo, livelo altisimo." Però. "Va ben, alora prova a dirme, che ne so, un modo de dir spagnolo." Eh, già. "O la va o la spaca." E dopo te faremo saver. Ratini, ratini. Che spagnolo è? Gh'è un altro tipo, no? Che va a un altro coloquio de lavoro. E ghe fa: "Scolta qua, quanto se ciapa al mese?" Ghe fa: "Dunque, guarda, noi partiremo con 2000 euro al mese e dopo 6 mesi passeremo così a 3000 euro al mese." Quella. No, ghe ga dito, vecio, vegno tra 6 mesi. Rotativi! Rotativi! Sì. L'ultima puntata, no, che va, ride, va, "Buongiorno, buongiorno." Sì, sì. "Voria una camisa da boscaiolo." "Va ben, che taglia?" "Alberi, abeti soto Nadale, piopi." E du che se cata, no, par strada, sì, tanto che se vede, fa: "Ciao, Tonio", ghe fa. "Ah, ciao, ma che facia triste, che te xe suceso?" Ai, ai, ai. "Ma tasi, ancò no l'è proprio giornata. Ah, no. Stamatina me mojer l'è stà investida da na filovia." Urca! No. "Ah, vuto far, me dispiase, ma mi ga finida in banca, no, licensià dal lavoro." "Parché no? Che lavoro faséito?" "Guidavo la filovia." Sono un po' humor inglese. È stato uno dei grandi protagonisti. Ratatazi! Sì, sì, era Sapai, Sapai, dai. Ratatazi. Gh'è la maestra, no? La ghe domanda a Pierino. Sì. "Pierino, ma parché è scrito camino con la K?" E lu: "Parché, ala mai visto i camini sensa capa, ela?" Vabbè, senti. Meraviglia, meraviglia. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, i fattorini di Verona, Airforte, La Fal.0 Serramenti.